Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Chittagong Hill Tracts Bangladeshot ami suni ejir sidu hotta mare pela peli oi. Hill Tracts-ot je hotta ani ba siduor indigenous je Jummo unore, tribal unore mara pela oi, sini do Bangladesh Army-e no sele hono din oi no pare. Jedokkani sanne ghotna Jummo unore sanne mare pela oye, sini Bangladesh Army-e organize gocche, tara ugure arop age. Gelle hille 24 January-t ei sanne ekkan ghotna oye, jiyan Bangladesh Army-e gocche guri tara ugure allegation age. Se ghotnan Mahalsari, Khagrasuri district, Hill Tracts-ot oye, jiyot dijon Jummore mare pela oye, arokjon ahoto oye. Je dijonore mare pela oye, tara nangani olode Bimal Chakma aro Ravi Kumar Chakma, Tipon Chakma te ahoto oye. Ei ghotnan Bangladesh Army-e gocche guri arop age. Tara ekkan joint operation gocchon, vigilante group Mukhoj Bahinir je members agon, taralloi. Bangladesh Army aro se Mukhoj Bahinir member une 24 tarigor benne prai 6:30 baji Mahalsari Zone Commander Lieutenant Colonel Mohammad Sahriyar Safakat Bhuiyattun instruction penei ekkan joint operation Mahalsarir Dursari Dharmadip Oronno Kutiran tara gicchonnoi, se poreni tara andadun firing gocchon, jiyot ei dijon Jummo mara pocchon aro ekjon ahoto oye. Ghotnagan hobor penei Chakma Development Foundation of India, CDFI, gelle hille United Nation-or Department of Peacekeeping Operation-ore, DPKO-re sidi lekke. Sidiyanot je Mahalsarir Lieutenant Colonel Mohammad Sahriyar Safakat Bhuiyare aro Brigadier General Sharif Mohammad Aman Hussainore UN peacekeeping mission-ottun tarare ban guribatte request gocche sidiyanot CDFI. Ecche Bharodor balokkani newspaper-e Mahalsarir je ghotnan oye aro CDFI United Nation-ore je sidiyan lekke siyan ugure report gocchon, including front page-ot. CDFI ijebe Bangladeshor newspaper-e ei bisayano ugure report no guribo ba judi report golleyo siyan, je army-r involvement age ei ghotnanot arop age, siyan tara distort gurinei report guribak guri singiri CDFI hoye. Hintu Bangladesh Army officer-unor iyan monot ragana usit, UN peacekeeping mission-ot participate guribatte tara ekkan form fill up gora pore, siyan olode P11. Siyot UN peacekeeping mission-or recruitment-otte vetting oi, iyan sa oi hono jigun participate gotton, tara ugure hono manob adhikar ulonghonor hono arop age nahi tara ugure siyan sa oi. Te arokkan dol development olode CHT-r Jummo gunotte, siyan olode 23 tarigot 12 jono ugure Australian senator aro member of parliament tara United Nation-or Under Secretary General Jean-Pierre Lacroix-ore ekkan sidi lekkon. Sidiyanot request gocchonne tara Bangladesh-ottun je United Nation peacekeeping mission-ot bhotti no guribatte. Haron donne human rights violation continue oi oi age, extrajudicial killing sini oi oi age, se loge aro je political opponents agon sigunore suppress gora or guri, tarare daba or guri, se haronani 12 jono ugure Australian je parliamentarian agon tara UN Under Secretary General-ore lekkon. Siye iyen Bangladeshor ba CHT je Jummo gun agon taratte iyen ekkan dol hobor. Ikkunu bana CDFI hono United Nation-ore approach no gore. Bagi dejottun, especially Australia-ttun je senators, parliamentarians agon, tarayo United Nation-ore approach gocchon. Se ekkan ekkan pressure srishti obo. Iddur hoine ecche report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro pola juju aro patturu suru.